Teodora Kropidłowskô. Skôrb w kartësczim Jezorze Klôsztornym. W Klôsztornym Jezorze je zatopiony stolemny jantarowi kam. Je òn wôrt tëli, co pòłowa Kaszëb. Nicht równak nie je w sztãdze gò wëcygnąc z wòdë. Czej klôsztor baro zbiédnieje, a wkół bãdze taczi głód i żërota, że do òbrabianiô rolë òstóną le jeden kóń i jeden wół, wnenczas kam wińdze na wiérzch. Tej klôsztor zaskleni w swòji wiôlgòscë i bëlnoce, a Marija, Matka Bòskô, zeńdze do swòjégò Raju Marije i bãdze błogòsławic Kaszëbóm. Legenda sparłãczonô z tim skôrbã je takô. W 15. stalatim, òb pózną jeséń, wëjachelë rëbôcë na Bôłt, żebë rëbaczëc. Czej ju bëlë na daleczim mòrzu, zaczãła sã òstrô bùrzô, jakô nikwiła wszëtkò. Rëbôcë, widzącë, że jich żëcé je we wiôldżi zagrozbie, sczerowelë swòje bôtë do pòrtu. Bëło ju równak za pózdze. Rozszalałé wałë pòdrzucëłë jich bôtë i szmërgnãłë je z wiôlgą mòcą w przepadniã bez dna. Midzë rëbôkama béł jeden pòbòżny chłop, co miôł mòcną wòlã dëcha. Ten, widzącë, że jegò żëcé je w niebezpiekù, dôł na wałach mòrza przësãgã, że jeżlë wrócy zdrów dodóm, to òddô klôsztorowi to, co wôrtnégò nalézë abò dobãdze. Pòtemù béł ju czësto òd se. Wòda w Bôłce straszno bełdowała, szãtolącë sã i cëskającë w swòjim òbarchnienim na wszelejaczé stronë. Mieszkańcë z ùrzasã i z bòjenim bezskùtkòwno wëzérelë za swòjima lubòtnyma òjcama, chłopama, bracynoma, zdrzącë nieùbëtno na wiôldżé zniszczenia rozszalałi mòrsczi bôłdze. Czedë minãło ju dosc tëli czasu, bùrza sã òbdała, nalezlë renionégò rëbôka na sztrądze, a kòl niegò stolemny jantarowi kam. Rëbôka zawiozlë do cãżkò schòrzałi matczi. Mielë starã wząc ten kamiéń ze sobą do chëczë, ale próżno i darmò, bò nicht nie béł w sztãdze rëgnąc gò z môla. Próbòwelë na rozmajiti ôrt, ale kam zdôwôł sã bëc przëkòwóny do piôszczëstégò mòrsczégò sztrądu. Szlë tej do rëbôka, chtërnégò mòrsczé wałë miałë wërzuconé na brzég. Ten pòdeszedł do kama i wejta le, sygło, że rôz gò dotkł, a nen sóm sã pòrësził i czësto letkò dało sã gò wladowac na wóz. Pózni szedł ten rëbôk do jednégò ksãdza i rzekł jemù ò swòji krëjamny przësãdze. Prosył téż ò doradã, na jaczi klôsztor bë miôł kam òfiarowac. Ksądz kôzôł mù nen wôrtny darënk dac na kartësczi klôsztor, jaczi wnenczas pòwstôwôł w dzëczi pùszczë, zwóny dzysô Kartuzama. Rëbôk rëgnął z nym kamã w drogã do Kartuz. Przëjachôł nad Klôsztorné Jezoro, dôł pic kònióm i chcôł jic do przëòra. Czej w tim ùzdrzôł przed sobą biôłą pòstacjã, jakô nick nie gôdającë, cësnãła bùrsztinowi kam we wałë jezora. Rëbôk, rozgòrzony, a barżi zajiscony, rzekł do ti pòstacje: „Co të robisz, rozwôlony, niepòczi człowiekù? Nen kamiéń mie słëchô!” Na to òdpòwiedzała biôłô pòstacjô: „Jô nie jem człowiek, leno dëch. To, co robiã, to je dlô dobra blëznégò. Ewò, pòsłëchôj tegò, co jô cë gôdóm. Widzysz tam pùszczã i lasë? Stónie w tim placu, w samim westrzódkù, snôżé miastkò zwóné Kartuzë, a kam, chtëren jem szmërgnął we wòdã, bãdze òstôwiony na czasë wiôldżich wòjnów, głodu i żërotë. Czej na swiece bãdą sã dzejac wiôldżé przekrãcznotë, a lud mdze deptac Bòżé prawò i stracy do niegò ùwôżanié, pòwstóną wòjnë i lëchi lëdze zaseją niezgarã i wszelejaczé zło na zemi. Pòlskô drëdżi rôz zakwitnie, ale ji sënowie, chcëwi na bezsromòtné rozpachë i grzéch, stóną sã ji niewôrtny. Niezgòda midzë lëdzama dô straszną wòjnã, jaczi swiat jesz ni miôł widzóny. Òbczas chtërny lëchi lëdze pùdą do piekła, a nôga dobrëch bãdze żëła we wiôldżi żëroce i głodze. Wnenczas òstónie tam prôwdzëwô wiara, a ten kam wińdze na wiérzch jistno jak wiele jinëch skarbów. Na ùlżenié i łagòdzenié lëdzczi żërotë Bóg zesle aniołë na zemiã i bãdze błogòsławic nôród, co sã jegò bòji. Zasklëni chwała i dostónk na pòlsczi zemi na wszelejaczé czasë.” Pózni pòstacjô zdżinãła, a rëbôk wrócył wzrëszony do swòji wiosczi kòl Bôłtu i òpòwiôdôł wszëtczim swòjã przigòdã. Przepòwiedniô ta przedërcha westrzód kaszëbsczégò lëdu jaż do dzysdnia.